Bejla'e' jach máan ki'imak in wóol, men bejla'e' in bin in k'ajóolt u kool in nool. In noole' u k'aaba'e' Julio Pat Tamay. Leti'e' ts'o'ok u yúuchtakaj ku meetik u kool, desde tu chichnil ka'ansa'ab ti' men u taata. In chiiche' u k'aaba'e' Evelia Puc Caamal. Leti'e' desde ka tu k'ajóolt in noole' ku yáantik tu meyajil ich kool éetel ku meetik u meyajil naj. Sáansamale' ku líik'etile' ku joykuy u k'u ku ch'ik k'eyem xan u bise. Le ich koolo' jump'éel tu'ux jach máan ya'ab paak'ali'. Ku pa'ak'al ixi'im, bu'ul, iis, ts'íim, iib, iik, éetel ya'abkach u weelo'oba'. In noole' ku tsikbaltik teen bix u meetik u kool. Kéen u tsikbalt tene' kin paktik tu ich ki'imak óolal. Kéen u ya'al tene' jach u yaabiltmaj ba'ax ku máan u meete. Bey xane' tu ya'alaj tene' jach ku tuklike' nojoch u k'ab Yuum, men leti'e' chéen jump'éel chan neek' ku bisik u pak'e. Ku seen kanáantik, ku seen yaabiltike', ku síibil túun ti' jump'éel gracia. Tene' jach ki'imak in wóole', men yo'osal in noolo'ob yéetel in chiicho'obe' tin kan in yaabilt tu'ux kin taal. Kéen u yil ts'o'ok u náajmatik u yich le paak'alo'obo', ku ts'ik jump'éel níib óolal ti' le yuumtsilo'obo', ku k'ubik túun jump'éel sakab ti'ob. Jach ya'abkach ka'ansaj ku síiko'ob teen sáansamal, la' meetike' yaan in bisik tak tu xuul in kuxtal. Ki'imak óolal éetel jump'éel nojoch méek' ti' tuláakal le chiicho'ob éetel noolo'ob yaano'ob way yóok'ol kaabe' éetel tak ka'anlo'.